Сӧмын вежон колис Победа лунӧдз. Таво ассьыс радейтана гаж Айму вӧсна Ыджыд тышын ветеран Николай Акимович Рочев паныдалас Гӧрд изэрдын. Ветеран март тӧлысьын на висьталіс, мый кӧсйӧ сэтчӧ ветлыны, и со тайӧ артмас. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Паськӧм выльмӧдӧм ательеын талун эштӧдӧны аслыспӧлӧс заказ. Дасьтӧны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Акимович Рочевлы параднӧй форма. Чинтісны китель, дженьдӧдісны сосъяс, дасьтісны гач. Некымын лун мысти нин ветеран мӧдӧдчас Москваӧ парад вылӧ. При оформлении кителя. Николай Акимовичлы китель дасьтігӧн ми, дерт, кутім тӧд вылын, мый служитліс квайтӧд танкӧвӧй армияын. Шуим козьнавны шеврон, тані щит, кык ки, кутчысьӧм, тайӧ тышъясын петкӧдчысьяс ветеранъяслӧн пасъяс. Но тшӧтш и георгиевскӧй ленточка, зэв шыпас нога. И со дыр виччысяна мерайтчӧм. Формаыс пыр лӧсялӧ. Николай Акимович висьтасьӧ, татшӧм йылысь эз весиг и мӧвпав. Мартын интервьюын казьтыштіс, мый окотитӧ ветлыны Победа парад вылӧ. Тайӧ видеоыс ӧдйӧ паськаліс ӧтуввезйын, гуся мӧвп олӧмӧ пӧртӧм дорӧ йитчис и республикаса юралысь да «Единая Россия». И со некымын лун мысти ветеран аддзывлас аслас синъясӧн парад. Спасибо за такую работу, которую вы старались делать всё. Лучше этого не надо. Всё хорошо, всё подогнано по росту. Пришлось, понимаешь, обрезать лишнее. Мы раньше каждый год ходили эти на парад, участвовали. И Сыктывкаре тоже ходили. И своих людей, понимаешь, выводили на парад-то. Потому что парад — это, как говорится, вспоминание фронтовых работ. Гаж вылӧ китель мичмӧдӧ мӧд шупӧда войналӧн орден, «За победу над Германией» да «За победу над Японией» медальяс. Но тайӧ наградаяслӧн сӧмын неыджыд юкӧн. Николай Акимович войнаӧ паныдаліс 1944-ӧд воын. Сэки босьтісны служитны. А 45-ӧд вося гожӧмын петкӧдчис Советскӧй-японскӧй войнаын. Воис гортас, Изьва районӧ сӧмын 51-ӧд воӧ. Гитлер рассчитывал на то, что у нас многонациональное государство, между нациями будет как бы разногласия, а наоборот, мы сплотились, понимаешь, и все подняли на защиту Родины. И добились, победили. Кыдзи висьтасьӧ ачыс Николай Акимович, ветлыны Москваӧ оз пов. Аслас 95 арӧсын сійӧ ветеранъяслӧн ӧтмунӧмын водзмӧстчысь. Ветлӧ школаясӧ, висьтасьӧ том йӧзлы. Николай Акимович переживал, когда нельзя было ходить по учебным заведениям. Николай Акимович ёна шогаліс, кор эз вермы ветлыны школаясӧ. Окотитӧ сёрнитны ныв-зонкӧд, и челядь сійӧс кывзӧны. Зэв бур артмӧ юксьыны кольӧм лоӧмторъясӧн. Москваын Николай Акимович кӧсйӧ аддзысьлыны президенткӧд, кутӧ лача, ставыс артмас. Анастасия Тюрина, Ксения Лосева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.